ओहो हो हो, अणी कारिया ने मैं काल रू तीन दफे कई दू, काल थन सोरी वाला देखवा ने आगा, तो अबार तक कूड़ा थी ढांडा ने पाणी पाई ने नी आयो। एक बार पहला आया था, तो पार्ट वन में वई गी, कारिया वगन नी गया था वी पामणा। अबे आगा, वणन थोड़ीक अच्छी तरीका थी खातिरदारी करांगा, हगई फटाक फिक्स कर देगा। क्यां रह गयो यो कारियो? भाई जी, वा मोटी गानी पाणी नी पी री थी। रे रे रे, थन काले मैं कतरी बार कीधु तू है, के सोरी वाला देखवा ने आगा, हैं? कतरी देर लागे पाणी पाई ने आता थन। ओ, हरियो था ये बात दबड़ दू, ये तो भूली गियो तो। वाह, चलो, कतरी देर में आगा सोरी वाला? हाँ, हाँ, आई जागा, आई जागा, जा। ने नाश्ता पाणी लायो कि नी लायो? अरे, आपणे राखी पेरू हंसी तको पड़्यो है मलक, वो खवाड़ दांगा। वाह, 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 जा, जा, उ लई ने आजे, सब तैयारी। एक ज कटोरी में लाजे, ज्यादा मत ठामड़ा मत खड़जे, हाँ। हो। लागी रो आई गया देखा सोरी वाला। अरे, अरे, आओ, आओ, राम राम साहब, पामणा, राम राम साहब। अरे हाँ, राम राम साहब, राम राम साहब। चलो, बिराजो, बिराजो। अरे हाँ, हाँ, हाँ। नानी, तू भी बैठ जा नी। हाँ, और साहब, के आवाम तकलीफ तो नहीं? अरे, अरे, कट कोनी, कट तकलीफ नी भाई। अच्छा, आप नानी का भाई जी? हाँ, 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 मु भाई जी, नानी को नी पप्पा, ने वा नानी। नानी को नाम कल्लूड़ी है। अरे, अरे, मारे नाना को नाम भी कारियो, कारियो न कल्लूड़ी, एक नंबर जोड़ी, एक ज राशि थी शुरू वई रा दोई रा नाम। हाँ, वो सब तो ठीक है, पर नानो नगे नी आई रो, क्यां गयो? अरे, न्याज, न्याज, मु बुलाऊं, रुको। कारिया, ए कारिया, ए न्याज रे, पामणा आई गया, ने वो लई ने आजे नाश्ता। हो। अरे साहब, कई नाश्ता री के जरूरत कोनी मानतो। अरे कोनी, कोनी यार, नाश्ता री जरूरत कानी कोनी, करनी करानी पड़े नाश्ता। लो साहब, नाश्ता करो ने पाणी पियो। अरे, अरे, नाश्ता री जसी उतावर कोनी। ने नानो कतरी भण्यो तको है? यो नानो 18 किताब पास है, 18 किताब। अरे वाह, जेजी तो घणो भण्यो तको है, घणी जोड़ी जमेगा। मारी नानी भी 18 किताब पास है। अरे वाह यार, जेस तो एक नंबर जोड़ी जमेगा। अरे, ने मु यूं पूछी रो तो, अबे देखो, हापाड़ नु कई है, आपड़े तो ठीक है, सब बात क्लियर करांगा। तो मैं यूं पूछी रा था कि नाना रे कतरी बीघा जमीन है आपड़े? ओ, जमीन रू देखो, मने नी 25 बीघा जमीन है, ने दो पेट्रोल पंप है, ने दो ढाबा है, ने और कई बोले वीने, एक इलेक्ट्रॉनिक री दुकान है। अरे भाई जी, अतरी अतरी दुकाना है आपणे ने पेट्रोल पंप है, मन तो आज तक मालूम नी पड़ी। का यो नानो कई कही रो, इन मालूम कोनी कई? अरे कोनी, कोनी, यो कई हाल के जी 18 किताब पास वयो नी, तो इने अबार मैं अणी धंधा ती दूर ही राख्यो। मैं इने पढ़ाई पे ध्यान देवा रू कीधु, ने यो पास वई गयो, इनके मालूम कोनी हाल कई सामान क्यां पड़्यो हाल। अरे वाह, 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 वाह। ने नानो ढांडा केड़ा हमाल ले? अरे हाँ, ढांडा केड़ा त हमाल ले, यो खेती भी हमाल ले, पर अणा दुकाना ती, अणा ती दूर रह गयो, खाली खेती ती मेरो रेणु पड़े यार, या तो माता है, जमीन माता आपड़ी। हाँ, तो नाना, नानी पसंद आई री के नी आई री? मन तो बढ़िया पसंद आई री नानी। जेजी थन पसंद, मणा ने भी एक नंबर पसंद है तू, तो हगई फिक्स कर ला। अरे पर का माणक शा, नानी ने तो पूछी लो नी। मने भी पसंद आई गयो नानो। अरे वाह, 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 नानी रे पसंद आई गयो नी, तो भाई जी ते फिक्स कर लो, हो नी? हाँ, तो वणी में फिक्स है कई करनू। देव उठिया के दूसरे दिन विवाह कर दांगा आपड़े। अरे बिल्कुल, बिल्कुल माणक शा, देव उठता ही आपड़े विवाह कर दांगा, ने के तो देव उठवा रे दने हीज कर दांगा विवाह। अरे हाँ, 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 वाह, चलो ठीक है नी, तो हगई फिक्स हमजा के मैं? हाँ, हाँ, हाँ। तो कई ना रुपयो, हाँ रुपयो कई करा के बाऊजी ने पूछा? अरे कोनी, कोनी। मु अणी अणा बाऊजी हाऊजी में कई नी मानू। आपड़े तो कई नी करनू, आपड़े सब विवाह दन लियाजो थे। वणीज दन ओड़ी दांगा, कई फोकट खर्चो नी करनो आपड़ा ने यार। हाँ, चलो, चलो, बहुत बहुत धन्यवाद। राम राम साहब, राम राम। ये नाश्ता वास्ता? अरे कई नी, कई नी, कई बात नी, नाश्ता तो नी करनी मान। वाह साहब, अब मैं चला, है नी? अरे वाह, वाह, बिल्कुल, राम राम सा, राम राम। वाह यार भाई जी, मारी हगाई फिक्स वई गी। अरे हाउ जू रे, वई गी थारी हगाई फिक्स। तो मारे अबार माथे पलड़ो बनतो कते वेगा थारी हगाई। चलो टेंशन मुक्त वई गयो अबे मु।